يا مكة بثي الأنساما، فضيوفك أهدوك وئاما، ورياضك أهدت لمدانا، حبا بهدانا يتسامى. فابتسمت لرؤاك فتاة، وامتلأت بنداك سلاما. عابقة يا مكة أنت، من ملأ روابيك خزاما. قالت: ها هن على دوحي فتياتي شمسي والقمر، فالعطر والرائين ثروه، والنور أمامي منتشر. غردن فغردت الدنيا، وبدت من حولي تزدهر. فتياتي يا أمل الدنيا، إني لهداكم أنتظر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Цинги ГӀабдул-Къадир Жилани живго макьилъ вихьун вугила цо къоялъ, КагӀбаялда къвалги бан вугилев, БетӀаллагьил гьав жиндехун берцинаб зануги балагьи гьабулел чагӀазда гьоркьов дуца жо къватӀив чӀвазавулеб, къиямасеб къоялъ бецав гӀаги вахъизавейилан гуревги. Гьелъ вкус букӀизе ккола чиясул, магӀнавияб вкусха. Жакъа гӀемерисеб жо буго загьириял вкусал, ва загьирияб вкусалъ нилъеца гӀемер бакӀ толаро. БичӀанщ дуда, гьадин махсараде ккола лъимал гьадинах. Гьадинах, гьадинан ккола махсараде. Нилъ бусурбаби руго духовный жаниса чи. ГьатӀи Египеталда переворот гьабураб ХӀусни Мубарак вахъун, нижер хъварал хъвагӀал жиги интернет гьожанатил. Дов жо хӀакъикъаталда хӀалтӀи гуро бугеб, бичӀанщ дуда. Рехана дов, вахъана дов, гурищ дов цо цӀакъ тӀукӀ веццул жо гури дирги. Кинха рехаро? Цо щивилего площадале ракӀарана, чалмабиги ракӀарана, цинги гӀицӀалъ ясалги ракӀарана, молодёжьги бакӀарана, рукьиги гьабуна, цуя-цуяги чидне чула къулелда гьуркьуб Аллагьас нилъее нур кӀанцӀули. КӀанцӀулиле. Нилъ бусурбабазул фундамент букӀизе ккола иманалда тӀалъураб, Аллагьасукьа хӀинкъиялда тӀалъураб. Дунлъил гӀараб каналалъа балагьулев вукӀарав, чанихъун диниял вагӀзаби дурехун цинги харшаш шаргъалаги ясал цинги мадун, бичӀанщи щиб буго гӀолохъаби жура-гъура. Гъоб, щай гъоб ккара щиб бугелъул нилъер бух щулалъун, щулалъизе ккола иманалдалъун. Дура гьоркьоги рукӀана цо-цо гӀалимзабийилан ругел чи, кӀакӀа махьабиха, дола нахъасан ачкаби къварагӀарал, движение къварагӀарал, хӀаракаби къварагӀарал. Гъущинаб пунцӀараб ихлас гьечӀолъиялда гьоркьоб Аллагьас нилъее зудуса малаик рещтӀизе рес вугиле? ГьечӀо, нилъ ру бусурбаби, нилъер гьабулеб вкус батӀияб букӀискул. Нилъеда бихьана УхӀудалъул рагъалда цо жо тунин абун, асхӀабзабаз авараг гьоркьоб тӀаде бачӀарщинаб балагь гурилев вугеб. Мароккоялда вугев вас ккун ккана дир гьелъул кӀалъай. Ле, нилъер понятие букӀизкула динияб, нилъер бичӀчӀи букӀизкула динияб. Нилъ лъугьине бегьуларо цогидаб жоялда рекъон хӀалтӀизе. Нилъер почва буго, нилъер бихьизабураб нух бугурищ бугеб? ТӀоцере хӀалтӀизе ккола гӀалимзаби, къаси-къачӀечӀого гӀадамазе бичӀчӀи лъай кьун. Мисаллъун, наб сагӀат Дагъистан тегурищха? Жив-жив машгидалъ имам жинди-жиндир гурин, ургъелги гьечӀого, гьадаб гуцу-гуцу ккулел рурленги укӀун, цуц бакъвацар вагӀзаги гьабун, ахирал цо кӀиго движениеги гьабун, цояс тӀадаб гьечӀо бамалги рехиялъ, нилъги лъизарес бугебищ гьас? Гьеб букӀулари жо буго. Щай, гьеб маха нилъ ккола цинги тӀасанахъунги квалдаялъ рухизе, жанисанги тункизе, кӀихъанго тункиз кколичи. Щив хъаккара, дощинаб биялги гӀодор ретӀуна, дощинаб питнаги гьавна, ахиралда хурив Муса, Муса хурив, хурив Муса, Муса хурив. Гъодин ккечӀого букӀине нилъеда малъума. ТӀуцӀиз ихлас, Аллагьасукьа хӀинкъи, вара, такъва, цинги вачӀана, равняется хорошо. Гурила, отлично. Цинги, гьелъ дов нужеда лъала Зарницайилан жо. Ранчи школада ругез гъоб лъалар аза, хвахине беккугъо телефонги, игра хӀазеги одноклассникал жанир инеги лъала. Нилъер вана ХӀажимухӀамад Зарницайилан жо. Гьадаб Зарница нилъеца диналъе гьабизе бегьулар, бичӀанищ дуда? Доб Зарница диналъе гьабунани, хъи-хъи-хъиле гамун, аски къварайги хъи-хъи-хъигула, ккараб жуги батулар, алъу щиб ккарабинав? Гьелъ нилъер гьавулел жо букӀине ккола, диниял гӀелмабазда бичӀчӀиялда, халкъалъе бичӀчӀи кьеялдалъун. Гьелъ абулев вуго ал-Имам Нававияс ШархӀу Муслимал жаниб ТӀад вугев хӀаким фискъиялдалъун вахъуларила, дов вахъулаго гӀодоре тӀоле биялги фитнаги цӀикӀкӀараб бугила дов дова вукӀиялсагилан. Гурищха? Ил балагьизе ккола кӀиго балагь тӀаде бачӀулеб махалъ, кинаб де цӀикӀкӀараб бугойилан муха, доб балагь цӀикӀкӀараб бугеб махалъ, нилъеца кӀванагӀан доб кӀудияб балагь нахъ чӀвазе ккола. Гьелъ абула гангрен ккедал килищ къутӀе, квер къутӀе, чи хулев вукӀиялъ. Гурищха бугеб? Гьодинал цӀунизе кколел жал руго гӀемерха. Сирияги буго, цего жо Сириялъулги буго, гъовго гъоццо, дозу жодоруги гӀайиб буго дов, щайин абунани, цинги церегӀанго санабаз МухӀаммад Саид Рамадан БутӀиясул вагӀза букӀана ниж гӀенеккаралъухъ. Нилъеца мучӀой абунила социализма, шуюгӀиназ, делъ нилъее пайда кьечӀила, Палестинги эркен абичӀила, хаду демократиял, делъги кьечӀила. Нилъее цохӀо Аллагьасде русиялъ гуро нижу кьоларин абула. БичӀанищ дуда? Цо Аллагьасде русиялъ гуро кьоларин аб. Букьаниги букьичӀони, жакъа дица Сирия кквечӀого рес гьечӀо. Щай, жакъа Сириялда гьабула фитна, бачӀула добгу НАТО, бомбит гьабура кин Ливия. Хаду цинги вачӀула Ираналасан, вачӀула гьаниве цинги, амма гьабула нилъер гьанив фитна. Дура выборал гьарулеб бущи къамалги рукӀула, гьанир гӀодун нилъер улбулги рукӀула. БичӀанищ дуда? Гьел цо дагьа магьа букӀискул гьавха, бичӀанищ дуда? Дихъав жи рихарав вугев? Гьа, рихана, щив хъвац аставила? Астаса лъикӀав тӀаде вачӀуларев махалъ, кагӀан риханиги рещимас, ав кӀикӀунисагӀаги вугевлъидал къвал бачӀу гури вугев? Я, лъикӀечӀила. Цинги дов какку баларев достасаги Ибн ГӀубад абун чи вукӀарав Индолеси абун, Испаниялда вукӀарав бутӀрузасан бетӀер, досул цӀакъ араб гӀарабаз вугеб, живила бусурбанав гуресул, цинги гьа булъунал хьихьулев вукӀиялса, бусурбанчияс лагълъун вукӀизего бакӀинилан. БичӀараш дуда? Цинги гъоб лъазе ккола нилъедаха, одинажал. Цинги цо мутагӀалимас бачӀа нижехъе хъван, шейх МухӀаммад Саид Рамадан БутӀиясул рагӀи гьанже гьадин жуго, мутагӀил лъикӀав мутагӀил, хавасдаги бицун рагӀараб жуго инарищ, гьавасила бетӀерасул рагъ ккунилебила сикъат хъуяб дов. Нисавун, ле, фуланав чи, дуе гьаб маракъил гӀубудият гури бугеб, ай тӀинаб, итӀинаб тӀехьа. Цинги политика лъазе ккола чиясда, амма жанив лъугьине бегьуларо, политика ккола туалет, чурукаб жо вугъ. Чурукаб жо, амма туалет лъазе ккола, караватги лъун ва жанов вегичӀого вукӀизе. Гурищха? ВегичӀого вукӀиз. ВегичӀого вукӀиз. Жакъа дуниялалъул рукъу бугеб жо буго, цо мабдул къиратин тӀехь буго, первоначальный, гьанже малиш буквар гӀадина маз лъаялъе цӀалулеб. Оба буго, цо кӀиго кати гьанчӀица бикъула цо къурулалъул хӀан. Бикъумабги ула кӀиябго маймалакихъе щиб абизе, хӀукму къутӀизейилавун. Маймалакихъ ар, маймалакица цо кӀудев абула, цо итӀинав абула, байбихьула цинги кӀудияб хӀанчӀула, аб итӀинлъул, аб кӀудуллъул, аб хӀанчӀула, аб ахирал хутӀла хӀан ад гӀан жо. Гьанже аб кӀиялъго абула, аб лъойзе хъирбукӀила щибил абилеб. Эбу гӀараб улкабазеги бусурбазеги вугев жуго гъовха. Ас абула гьанже жал рекъанинавун, гъолъ абула гьанжеяб хутӀараб жинда бихьараб гъиналъухъгийинавун. БичӀанищ дуда? Гьеб жо бу жакъа Саудиялъеги абулеб. Саудовский Аравияги ккула, цинги Ближний Восток букӀана кӀиде бикьун. Цо Советский Союзалда гъоркье гьоле, цо Америкалда гъоркье гьоле. Советский Союз абил гьарман Советский Союзалда гъоркье вукӀарщиназул питнаби гьаруна. Америкалда гъоркье вукӀарал гӀанкӀудал ханал гӀадин вуго гьадинан. Гурищ, Америкалда гъоркье вукӀаралха. Цинги нилъеда лъазе ккола, дов Америкаялъ долги толарелъи цо къоялъ. Цо къоялъ доб кӀудияб, доб хӀанил кесек маймалакица хӀанчӀар гӀадинан, гӀампӀамун добги хӀанчӀулевлъи гури вугеб? Я, хӀанчӀулевлъиха, доб цайрал квичӀун хӀанчӀула. Америкаялъул тарих чурукаб буго цогидазул тарихалдасаги. Ще Америка гӀуцӀана 30 миллион индейцги чӀван. 30 миллион индейцги чӀван гьеб бида тӀад гӀуцӀара хӀукумату Америка. БичӀанищ дуда, Россиялдасаги Америкаялъул тарих миллионуха чурукаб буго. Миллионухаха. БичӀанищ дуда, Россиялдасаги миллионуха чурукаб буго Америкаялъул тарих. Ще, аслуго буго дозул кинаб, чияр ракьалда тӀад чӀарал, дол чи дурегӀанги гьарун, цинги 30 миллион чи, нилъеда индейцазул кинаби рихьула, доб махщидал чӀезабурав. ИзагӀан балагьун Чингачгукил къамалъ валайчӀила? Я, Аллагьана, изагӀан лъикӀ балагьулан. Цинги Чингачгукил къамада букӀара жо хода. БукӀара жо. Гьедин гӀудизаруна дол. Цинги гамул цӀун-цӀун гьаниран, дуреран, узе гьабичӀев щив тара. Гьедин жо буго, гьелъ доз нилъее гьуцӀцӀу тӀуларо. Амма Америкаялъулъ рекъел гьабулев чи, Россиялъул тушманлъиги абун, гьесул мисал вуго мадугьалихъ вуго чиясул квешги вукӀун, дова Африка вуго Нельсон Манделагун гьудуллъи рагӀизабулев чи, бичӀанищ дуда? Деги бакьина мадугьали ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, Абу-Бакар асхӀаб, вообщего вакьинан, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кин хавукьиларо, гурищха? Кин хавукьиларо? Гьелъул ишкалго гьечӀо гьелатха. Ишкалго гьечӀо. Гьанжецинги, дов дуниял рагӀалда вугесулъ рукьабиялъул магӀна щиб? Гурищ вуго, аскӀовги мадугьалги вигъизавун. Бугебищ ас? АскӀовги мадугьал, кинав вугониги, мадугьал квешав вугони, заралги гъосуни лъе цӀикӀкӀарав кӀула, лъикӀав вугони, лъикӀлъиги гъосуни лъе цӀикӀкӀарав кӀула. ЛъикӀав вугони, лъикӀавги вукӀула. Гьелъ сияса абулев жо чиясда лъазе ккола. Сияса жакъасе къуялъ политика буго, цинги дуниялалъул мехтарав агьлуялда гьуркьур хӀалил кагъталлъун. Кагъталлъун хадур кинаб бакӀилеб, дамайищ, ма, пусть будет. Дуе кинаб бакӀилеб, валетищ, ма. Гурищ вуге, но диналъ сиясату шаргӀияб букӀизе ккола, гӀакълуги накълуги рекъараб, кинаниги весабазул амраби иш логикаялъ битӀун ккезавураб букӀизе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъуркь лъураб гъодинаб букӀизе ккола гьабулеб жо. Гьабулеб жо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Цинги жакъа къуялъ, къуйдаса къуйда нилъеда квешаб гурун лъикӀаб бихьуларо. Нужеда ккоге коммунистал заман доб букӀани, доб квешаб заман букӀарабилан, жакъа заманаласа доб лъикӀаб букӀана. Ще, СахӀихӀ Бухарила жан хӀадис бу, СахӀихӀ Бухарила жан къуйдаса къуйда ахир заманиялъ квешаб гурун лъикӀаб къу бихьиларилан. Гъолъ магӀна кьула хадуб бачӀулеб квешаб букӀизе букӀице букӀараласа, гури бугеб? Нужеда лъала, дуниялалъул Советский Союзалъ жанив чи чӀварав чи валагьула. Советский Союзалъ жанивха, чи чӀварав чи валагьула. Жакъа щив вуге? Я, делабазул гъунал вуго, ватулев чи гьечӀо. Ватизе кканиги цо факъирасда ад, хӀамалъун гъовги ккун гъосда ад ранатул гъол киналго. Гьелъ жакъа къу гӀемер лъикӀав гьечӀо, хадуб бачӀулеб жив квешаб бачӀизе буго, нилъее Къуръана нилъ рукӀине цӀунараллъун, нилъ рукӀине ккола Аллагьасде руссараллъун. БичӀанищ дуда? Амма гьав Ромео хъавуна, гурищха, ай, Жюльетта хъавуна, ав фуланасухъ хъавуна, Аллагьасдасан нилъее цӀуни бачӀизе рес бугеби? ГьечӀо. ЦӀуни бачӀизе ккани, единственный нилъее цӀуни бу Аллагьасул диналдасан. Аллагьасул диналдалъ. Нуца халабе жакъа къуялъ Дагъистаналда я динилан дин гуро, я капурал ругониги дол цогидазул цо достоинство, честин абулеб жо гӀаги гьечӀо. Нилъ руцунигеб гьечӀебха. Дагъистан бахун къватӀирехун арамаха гӀурус ракьалда, унтарасул миллат гьабиги нилъеда лъикӀаб батула. БичӀанищ дуда? Цогидабги нилъеда лъикӀаб батула. Дагъистаналда жанир рачӀараб махалъ варварал ратула, гурищ вуге, нилъ руго динилан динги гуреб, дуниялалъул цо достоинство, честин амуха дозул къагӀидаялъ, я доб гурел чи, лъикӀищ вугеб? ГьечӀоха, гьелъ гьодинан хутӀула нилъеца гъо кквечӀунани, нилъер понятияби рукӀун, гӀарац вугесу кинабго букӀула, гьанже эдин лъугьуларо, дуэще, даб, гъаб, абун бижизе тана чӀахӀ, бижизе тана чӀахӀ, хирал киногине ккана чӀахӀи хурисан, цуясул тӀажу багьун, цуясул гурде багьун. Кинасго лъидал гъо гьабизе кколеб? Кинасего ин гъо бугебха. Кинасего ин гъо бугеб. БатӀалъи гьечӀо, цо тухумала цо гӀабдал вугунани, тухумалъул гунтула бетӀер, гури вугеб? БичӀанищ дуда, цо квеш хьвадулев чи тухумала жани вугунани, заман хула кинасулго. Гьелъ нилъер киназегун Дагъистан ккула нилъер ракьха. Нилъер ракьха, батӀалъи гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо. Дагъистаналъ жан вугеб проблемаялъ нилъги гӀахьаларо. Мисал щив вугеб? Цо бакъ нух хикъана тан цуял. Гурищха? Щивали цо пулана жавабун жодор хӀакъалъе щулечӀилан. Ова кижараласа хедвачӀун нилъер хъутаналаса цуяв нахги хӀанги бусарав чӀезе ккана гъва, гури? Къуялъ. Бугури гӀахьаллъулеб. Гьанисей нуцав пихъги бусун гъве. Ратана гъура цо нухги къан. Кари бусунарав цуясул кари цӀеклъана, гури буге? Бугури зарал. Бугури. Гьелъ нилъ цо хъизан ккола, цо бакӀал жани ругел чи, нилъ лъикӀ ругони, нилъего лъикӀ букӀулаха. Нилъ квеш вуго, нилъего квеш букӀула. Нилъеда лъазе ккола, нилъецаго рукъуб нилъер гӀадлу, тартиб-низам гьабичӀунани, къватӀиса мачӀун нилъеда рахӀмуялъул квер бахъуларелъи, гъобги лъазе ккола нилъеда. БичӀан гурищ нилъеда. Ще, нилъецаги гъоб рахӀмуялъул квер нилъедаго бахъун гьечӀеблъидал, гьебила машгит, мадраса, цогидаб Аллагьасул рукъ, нилъецаги гъоб бахъун гьечӀелъа рахӀмуялъул квер, Аллагьас нилъедаги гъоб бахъилищ? Бахъила. Кидавцин бахъуларо. Гьединаб дир насихӀат буго нужее, гьаглъизе бевларо жакъасе къуялъха. Гьаглъизеха, дир гьари вухаска гӀумачӀула гӀелале, азда гурхӀизе бевулев хӀал буго азаха, гурхӀизе бевулев хӀал, лъикӀаб аза бихьуларо, жодоцаго цӀуни гьабичӀунани. БичӀанищ дуда? ЦӀуни гьабичӀунани, жакъа къуя коммунистал заман цо зарал букӀуматан, жакъа миллион зарал бу. Миллион зарал, хал телефон щив вуго, дома телефон цемугичӀ. Телефона жакъа решат гьабуру щив вуго? Тел решат гьабуру жив гьастой хъамуна, дос гьай хъамуна. Гурищха? Гьеб авун ил ахирал гьабуру жух. Гьеб авун, рагӀгага питна. Пулана вакӀалда пулан разбор кабиру хехго дова чӀамага. Гурищха? Москвада данилъис ккола Красный площадьда. Дуварагьла цун нилъер ценхедавищ, менхедав вагъун, цинги Спартакги Динамоги къун, Анжи цужуккун разбор каан дуре танцабиз. Гури? Гьебищ дагӀват, гьединищ абулеб дагӀват, уйла? Гьеб жуйищ нилъер жакъа къартӀ бугеб? Гъодин ккун, гьеб маха кьурдана цо кӀигияв дува, гьай чисилига, машалла, магӀарулазу гуч бихьулеби? Я, гьеб чӀухӀизе ккара жо гуро вугех. Гьединищ нилъер умумул чӀухӀарал. Балагьеха умумузул тарих цӀале. Гьелъ нилъеца умумузул тарих цӀализе ккола. Гьал молодёжь авлад гӀемер хӀалтӀи бу гьабизе кколеб. Гьал гӀолохъа валъала ниж, анги район бициларо, динияб абулеб район буго. Ниж гъуркьу рузман къоялъ, цо зияраталъ улеб бакӀала ккана дура последний звонокалде гьуркьуре. Гьуркьуре кин школа къутӀунинех. Нуж бицун нужаха дура рукӀарал ясал гӀурус гьалилан ккана. А цо заманиялъ гьадаб бакӀ буго, гьитӀинав чи дун щвараб махалъ, гьале гьадин къарабгуни чӀучӀа гӀадамалъ дуба куц бихьуларо, гьумер бихьуларо. Лъица нилъеса доб бахъар, гӀадамас бахъичӀо, нилъецаго, нилъедасаго бахъа. БичӀанищ дуда, дир къо жану гочӀун гӀадамас жо бахъулар. Я коммунистал заманалъ бахъичӀо, я гьанжи бахъуларо. Нилъго рукӀиз ккула тӀуцерех, нилъго рукӀиз ккул. Исудаги берцинихьулел ругони кьекье эбелги йигунани, машаллагь, бичӀанищ бихьа-бихьараб букьулеб, долияс гъодин гьечӀого рукӀулар. Гъояс гъуя улеб мах эбелинсда ихьичӀ улигъой? Кидасулар, бухда зинкь балев гъала, ю, аллъие докъ къварамуги, рас гьечӀа мачӀабилан. Бевла гури. Я, лъие къварамуги дурал. Цинги. Досси арамаха, досда рихьи телеграм щвезабила гъолдах. Щвезабила гъола. Мунал чури эбелалъур, неца бахъуму, чӀикӀайги ма хвезан цебе, цо кӀиулъ гьалца цебе, мунал чури исуца жиниго бухтул рухара куцалъу. Кинидалъун сайдусенги униго ай мунал чурат, асго карант букӀун, еккерун, гъавурчӀизанлъи бухту журетӀизе кӀучун букӀун. ВачӀун мунал чури эме махо кунги бусун. Руас разан жини бухтул лъикӀаб хӀалалсан. ТӀаса гъоркье балагьун, эбелалъул эбел Хважал Аминатгиха. Цинги ячӀунев ахӀи хӀорбахъарма щив ккара дируа, щив ккара гьал бухтуречӀи, цоги кьабе Юсупилан валда жинда, цоги кьабе Юсупилан. Гьанже щивга, эбелалъ хехуяс нахъе чуина. Гуривге, мун гӀанчияс аскут гьуларила айлам. Гьемма халъ рукӀула гьав обтон къуруллъуда. Гуривге, обтун къуруллъутӀаха. Мана гьечӀолъи буго. Домахалъ анкь-анкь, микь-микьги рукӀана дол, тарбияги кьулаан къвакӀараб. Дол кӀудулги рихьулароан дол. Жакъа цугу-цугу вугел гьимев жавгьаралъухъун гӀадин лъумуха, ахирал дягӀуду буртун чороглъуматула яги цуяс бикъунуматула. Гури буге? Гьедин бевлар, гьелъ нилъ рунлъи скула, нилъ ракӀа раххарун. Нилъе къвараму жакъа ракӀа раххарис. РакӀа раххаризеха. Дагъистаналъул халкъ сугӀаб халкъ буго. Дагъистаналъул диналъ гурони ал зул дабагъ гьабуларо. Диналъ дин гьечӀунани, цо хӀисабе, чемпион, щив? Бой без правил. Чемпион, щив? Бокс. Чемпион, щив? Карате. Чемпион кину мал кьавулев, зар кьавулев, бух кьавулев, щивно чемпион вату. Гурилевги. Кинани жуялъух. Гьел чи тӀадегӀанлъулар. Гьеб къуккараб къоя цу я къварагӀила, я къварагӀилар. Мунал чура къутӀудел ккараб къисалъал нужда къутӀденав нук аро дей бицулай гурнани хвезан цебе ханжа тӀаса камил течӀилас, хули махги умат ханжа. Мунал чурат, пихъги вусун лагу дандеги вачӀун цуяс рагар гравумугу асиях. Рагар гавму асиях. Ас вухун вуго гьодугилъун. Анжи бер гьарамах ас, ас давмугу ле бахӀарчилун. Гьалъул хӀал гӀумгучӀан цо гьаниги вукӀарабин хайлам. Уж ханжар бихьизам. Къуккарамаха букӀизте малги гъежги, амма як хела, як хелар вебха. Гьа бетӀер бугунани гӀемер гьелде чиги ккулар. Гурищ вуге? Гьелде чиги ккулар. БетӀер бугунаниха. Гьелъ бетӀер бугича жиб-жиб ургъизе къварагӀулев жо. Къуй щугьел какицин къварагӀула бетӀер. Гурищ вугеб? Гьелъ чиясда кӀучезе бегьуларо жинца жиндир мозг къачӀазе. Просто нилъецаго нилъго хвезабун. Россиялда гьечӀо гьаб ЕГЭ бичумус, нилъер гьаниб бичумусулев. Гьанже херал чӀехӀиял учитель, алхунани щиб абулеб, лъица хъвалеб ЕГЭ. Нецах ява бегьилищ ва цеб жо абиз. ШаргӀалъги гъо бегьуларо, законалъги гъо бегьуларо. Кинабго жо закон батӀиахъа, шар батӀиахъа букӀулароц. Эмер жо буго, шарги законги цадахъ бугеха, эмер жо. Нуца халабе, шаралъ биччадулищ гьав чи ушкулги лъугӀичӀого щуйлаза, дипломги бусун ине мединститутале, цинги химия щибго лъаларев чи вачӀулев вуго метерсейса баран, гьанив гӀадамазул чахьали хъиз, бевлищ вац гьеб жо шаралъ? Бегьуларо гури. Бевлищ гьаниб, бегьуларо гури, вац. Гьеб жо лъаларев чи щал вугони, лъе законалъ бевлищ, вац, гьеб бегьуларо, щеха вац гьанже гьабулеб. Законго, закон, законго. Гьа, бу щеха вац закон. Щеха вацго гьабулеб. Гьеб ккола нилъеца, нилъер молодёжь хвезаби, жакъа щулев цо кӀи учиясе щулеб, цинги гъурус гьабалъ. Биччанте гьел учительзабазе жо щвез, ле учительзабазе жо гъодин щуларо ас, метерсияса гъо жинцаго ЕГЭ хъварав чияс чехьи бихъун хвезбиола учитель. Гури вугеб? Уха, агъа жинца ЕГЭ хъварав чияс чехьи бихъун хвезбиола учитель. Гьеб жо баракат гуро кколеб. Баракат ккола нилъеца Аллагьас бихьизабурго жиндир бакӀала лъуни. Гурищ вугеб баракат? Гъов хвечӀунани, гъосул васас аперец цебес ккела гъо цукъуялъ. Ккола гъо цукъуялъ. Кинабго бу нилъеца бекьараб заз, нилъеца лъилъизе кколел цукъуялъ. Ле, заз бекь бугел абурмахъ абули, дуе щейила, гьанжейила, щулев жо щвез тейила. Гурищ хали? Гъоб заз метесейса къазе бугеллъидаре гъоб заз. Гьебила къалеб бугури нилъерха. Жакъа сагӀат больницалине хӀинкъараб хӀал буго. Больницаялде ине хӀинкъараб хӀал буго. Значит, лъица гъолде ккезарурал? Нилъецаго нилъго ккезарун. Уйшус дуаса амун вачӀарав гъобусизе. Уйшус дун вухарав, уйшус дида кьабурав, кьабунищус, кьабичӀеллъидал. Щехвас нилъеца гъожу абули, я шаргӀалъ гъо бегьуларо, я законалъ гъо бегьуларо, я инсанияталъул нухалда гъо бегьуларо, букьараб общество тӀадеги бахъизабула лъаялъ, букьараб общество гӀодов ккезеги гьабула лъайичӀулъиялъ. Букьараб обществоха. Гьебилаха жакъаги нижер ракӀ бухӀула гӀулухъана махалъ гӀадада биччара заманиялда лъай тӀала гьабичӀого. Математика къварагӀула руго, щуеш буго, шаралъул хӀукумазе къварагӀула осхо. Метерсейса букьараб цо хӀалтӀи абулеб бугониги, жиндирго хӀалтӀи хӀалалго бацӀазго буцизеги къварагӀула гуро осхо. Къваралерищ осхо? КъварагӀула гуригъо. Абу сигбусуни лъаца гъобги абун ахирал даран-базар гьабизе лъугьулев цо куккулев, гӀадамаз ав куккулев, ан обществоялда гьоркьове хӀарамлъи. ГӀумар асхӀабас абулеб гурищ вукӀа радияллагьу гӀанхуяс, нужеца нижер базаралда, гьаб базаралда хӀалтӀулев чияс шаргӀалъул хӀукмаби лъазаре, жив хӀинкъун вуго, жиндев лъангутӀиялъ хӀарамлъи хӀалтӀизабун, жиндицавги хъизан лъималаздаги гьес хӀарамлъи кунабичӀого букӀизейин абун. БачӀулеб бугури гъоб, я законалъ гъоб бегьуларо, я шаралъ гъоб бегьуларо. Щеха закон хвезабулев вац. Ще закон. Законго закон, законго. Гьабу щеха вац закон. Гьабуге хавац хвез. Гурищ вуге. ЦамахъумачӀлу бара белед законина мужинде къварарма къварайчӀа мажаним лъола. Дов цо кӀиго дагӀбадулаз шаралдаса цӀикӀкӀун щулигун, гьанир рачӀулагъол законалса цӀикӀкӀун щулев вугони, дубеула. Гьедин жо беуларух. Жанишведа, гъол жал хӀалтӀизаризе бегьуларо, гъодинал жал нилъеца хӀалтӀизарура махалъ, общество чуруглъула, обществоялда гьоркьов фитна-фасалъи цӀикӀкӀула. Гъов цӀикӀкӀара махалъ, лъикӀаздеги щула гъолъул баракат гьечӀолъих. Гъо чи квешав вукӀун гуро вугев. Мисалалъе бусани, гьаб русу цӀа кканани, цо химзавод яги бухӀанани, нилъеда лъала лъикӀасги гъоб, цо мехтарас хола цӀа лъуниги, чанги лъикӀасги гъолъу махсун тӀиз ккулевлъих. Гьел цӀунакъуни букӀиз ккулаха, гьел цо дагь бетӀер хӀалтӀизе ккула, цо хӀукъасе къачӀечӀого гӀарац хуруш, гӀарац Аллагьас кьула вац. Диде бихьана, гьабичӀан щведа. Нужеда лъала дун КӀикӀуни нахъвуссар магӀлукъабаз лъала, дихъ кисини вукӀараб жо 16000 гъурущ бичӀан щведа. 16000 гъурщида чияс мина балар. 16000 гъурщидаха. Аллагьас кьезеги кьула, нахъеги бусула. ГӀали асхӀабас тавун буго, радияллагьу гӀанху, цояс ризкъи кисей мукӀула, цо хвел кисей мукӀула, хвел рекӀеде гьечӀеб бакӀаласан бачӀулеб гӀади, ризкъиги бачӀун рекӀеде гьечӀеб бакӀаласан. Ризкъиги бачӀулеб гьадинабго. Гьелъ Аллагьасде мучӀайги, таваккалги букӀизе кколаха, цо гӀантго гӀабдалзаби гӀадин хьвадизеги бегьуларо. Мисалалъе босани, 11 сунат школалда лъимер цӀаларун, 11 сун дагьаб жо гьечӀо. Армиялда кӀиго сунас дагь служить гьавурав цигицин вукӀула, кида вукӀучуларго. 11 сунат школа цӀалун лъугӀарал чи руго обществалда гьев кьурав уличи, кинав общество, наркоманазул цӀурав общество, кинав общество, хъахӀбалъи цӀурав общество. Гьеб мехалъ гъол лъималазе ахирасеб къулъиги абун, вагӀза-насихӀатги абун, цо дугӀа-алхӀамги абун, обществалда букӀулеб жоги бицун цо дал чӀехӀияз, верехъан нуц кӀудурго рукӀа, цо сапаралъ улев васасе инсуца васият-насихӀат кьулев киниги, адабияб куцалъ гъол тӀири-тӀийищ берцинаб бугеб, яги цинги гьаниса цо жиги-жиги-жиги-жигилан лъуна кьурдана, дов кьурдана, цинги урищха? Ахирал цинги азул щвараб чоризе цо кирле гвана, мисал гьес общий бицулев, нилъеца гьабун абулеб бицулеб жо гуро бугеб, гъобищ бугеб, кинаб рахъ лъикӀаб бугеб? Гьелъ инсанияталъул, гӀаданлъиялъул рахъ букӀуларо динихъал чагӀазулъ. Динихълъиялъ гӀемераб балагь бу тӀаде бачулев. ГӀириб аму ЧӀарада районалъул русу битӀина русу чанги дун щварав. Гьеб русдал дибирасда нахъ гӀодукӀулев чи директор школа вуго, гьав вуго азул дугӀа абулев чи. Гьаниб мадрасалдаги рукӀула цинги студентал, школалдаги рукӀула. Мадрасалда бу гӀемерисел ушкуниказул общежитие бичӀанщтӀуда. Гьанирги гъураги рукӀула, гъолцӀанщи нилъер лъималъа гъолугел. БатӀалъи гьечӀаб ушкулалда батӀиял чагӀазул негразул лъималгияни? Ругилищ вас? Я, яги японцалгиланир? ГьечӀо, нилъер наслабиха нилъа, я вацасул, я яцалъул, я тухун-кьибилалъул, гӀагарлъиялъул, гьаниб батӀаби жо щибго гьечӀо. Дие билахъе школа балимахъе мадрасаялдасаги къундун гьелдаса вуххичӀо. Жо нилъер русул лъеб жо бай дагьаб жо иш бугебищ вас? Просто нилъеца гъолъе шукур гьабизе ккола. Гъобго ягаги бичун мусани гъуба, гъобго чӀандаги гьавунани гъуба, гъобго добгоги гьавунани дуба, жакъа мода анигицин, программалда бугоха, даруница мамалкидаса лъугьан абун добго чӀандаги бицулев вугунани гъуба, нилъе гъо щиб хакъиле кьезе рес бугебила? Оцу къисабатула тӀохьдузда жани цо хӀинчӀ букӀулан цебе хӀурихъги жуги, цо чехь къарама чоруклъиги жуги абулеб, цо цӀар бугъала гӀурусалъ абулеб. Цинги гъолъул тӀанчӀаз гьавун буго эбелалда эбелин абун букӀаги чоруклъун бугин хисизе бугин букӀайнав, эбелалъ абун букӀани хиси бегьев жуги, амма гьеб нахъаса рахъа аб чорок гьабураб ундив тезе ккулин хъа пери букӀада гурищха? Гъобги бусунани киса кирикан щиб пайда бугеб бугебищ вас? Бусурбанчи вукӀизе ккола, тӀехьалъул мисалда, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бусурбанчияс абураб сипат буго, чамасдакил гъветӀ гӀанчугил бусурбанчи, чамасдаки гъветӀалъул кинабго жо пайдаялъе улила, зарал гъулъул гьечӀила пайда гури, бусурбанчиго жиндасан кинабго пайда бахъулев чи гурищха? Бусурбанчи вукӀизе ккола. Квералдасан пайда бахъулев, зарал бахъуларев, цинги кӀалалдасан пайда бахъулев, насихӀат бахъулев гъо чи ккола бусурбанчи. Гъодин гӀезабизе ккола нилъеца, нилъер молодёжь гъол гӀезаризе бегьуларо материалдалъун чӀухӀдарули гӀисин лъималаз мисалалд. ЦӀернич гӀисин масал гухӀдад машинураччу малъарулукӀулан. Гьацу цӀугъа мустав кӀуде машинав асуста итӀинав бу-бу-бу ламун цо жубуртлъун, гъо чӀехӀиял гӀисин лъимал данде кколаро, нилъеца ругьунаризе ккун нилъер лъимал тӀуцересел Аллагьасукьа хӀинкъиялда, цинги дин букьиялда, цинги гьаб дуниял гӀалам кьуниги къуй щуябго как васас машгитал бани, машааллагь, хадир вас дун гьелдаса хавухъули гури вуге. Мунагьал чура Исуца убица гьажу анижего ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс лъун вуго жиндирго вас ХӀасанги ХӀусенги учителясдасго, мугӀалимасдасго гӀилму тӀалабиз. ВачӀун ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху цукъиялъ, авмуго щиб хаздалъарав абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим илъанил авмуго. Гьацин гадин тара цӀура гӀарац кьун вуго, майин хайил авмуго ванжиялъухъ. Ас щиб авмуге ас, мугӀалимас абун буго, вахӀин хатӀа гӀандаб жуялъухъе щинаб жуйищин гъуца кьурабинав. Гъос нахъе рачанила гъол, бисмиллагьир рахӀманир рахӀималъул, цинги даража, къадру, гьагъаб цо махул жалазулъцин гьабичӀев чияс малъара гӀелмуго бакьан гурин амухъ. ТӀухьдожене хъвалелдасан ккола дарс бусизейин амун, цо мугӀалим кквезейин амун, цоясухъе мутагӀалим индал, дос додов къалъудехун хӀацӀу толев вихьанила, гъос гъосухъе гӀелму бусичӀила, Аллагьас кӀодо абураб, къилба кӀодо абулар чиясухъа бусар гӀелмуго бакьан гурин ам гурищха? Гъодинав вукӀана цебе вараги, гъодинав вукӀана такъваги, Абу ХӀанифа имам асавулев радияллагьу гӀанхуяс жинцайила жинда гӀелму малъарав ХӀаммадил радияллагьу гӀанхуясул авал бугеб рахъалдехун бух бехе биччан жив кьижичӀила. ГьедагӀанги кӀудвагьунха. Ва дин кӀудвагьун гуруго, досухъ бугеб гӀелмуялъул къимат букӀизе рес бугеби? Я. ГьечӀо, кагӀан нилъеца дин кӀудвабунагӀан, ва дигӀан букӀизе буго щиб жо? Я. Къиматги ха нилъее гъолъул къиматги букӀизе буго. Къимат гьечӀеб махалъ цо чортлъун вихьизе вихьун цо чиясухъа бусарав дуе къимат гьаб букӀулила? БукӀуларо кидавцинха. Кидавцин букӀуларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеца главный жо буго жакъа кьурал ресаздасан пайда буси, хӀакъикъаталда жакъа ресал нилъее кьун вуго, нилъедаго хӀалтӀизаризе лъангутӀи гурони. ЛъангутӀи гуронани. Несирал друге заманиялъ нижеда гӀелмалъулев вукӀарав учитель жанив тӀамун анлъумуцӀалъ, низал ал ращияб. Жану тӀамизе гъусул ккараб жоги букӀичӀо гъусулха. ЦохӀо Сириялдасаги ГӀиракъалайищ, ГӀиракъалдаса Сирияла шагьидал гӀемер ругищ, дагь ругищила абураб жо сабаблъун. Цинги тӀам анлъун цӀаласан виччанав къватӀивех. Цинги гъо къватӀивахъизен тезейин абун цо щуго анлъу гӀарабу ракӀарна цо ах бугеб бакӀалеха. Дунги вукӀинарищ такъиягилъун гъо гьаза оркьу, ах самун ав кисен цӀехан дун вукӀинарищ гъощуен такъиялъун оркьу. Дозу дов чияс абуна, хӀукумал чияс, гъоб магнитофоналъул чирахъ рекӀун вуана, ва стакана запись биччан бугилан, ва абуна, гъоб запись чӀезабилан, ва абуна, запись гурила жугадин бугилан. Цинги бицана гъос гӀемераб жух, гьадаб замани, Сириялда ругеб заман, сирийский ХӀафиз Асадил спецслужбаби хӀалтӀулеб заман буго. Кин машгитали жаниве гъов вачӀулев чи, кин гъос халавулев, ва гӀалайкум ассалам, кин, кинабго жо буго гьас къутӀа сутӀулев. Гьанже нужеца халабе, гьеб хӀал гьабил гьавщина кӀалъалев вуго дун Сириялдаса нахъвуссун жо гьабун, жакъа къуялъ нилъ Аллагьас рахӀаталда тун вуго, нилъедаго рукӀизе лъангутӀи гуронани. Бокьухъе чи Москвалде вула. Бокьухъе чи дова сагӀида вачӀула. Бокьухъе нилъера чӀанда хъула, дубаз расги пайда гьечӀеб. ЧӀанда хъуричӀо лъикӀлъи бевлагури гьабизе. Берцинаб нилъер тӀабигӀат бихьизабизе бевлагури. Берцинаб нилъер тӀабигӀатха. Цинги, хӀакъикъаталда гъоб нилъеца пайда бусунгутӀи бу кьура ресаласан шукру абунгутӀи буго. Шукру абунгутӀи буго. ТӀукӀалъ нилъе ресал кин хавас кьела? Бисмилла бахъизецин хӀинкъараб заманиялъ, цинги алхӀам цӀализе гӀараб алфавит батизе хӀинкъараб заманиялъ, бокьухъе рагьун вуго бакӀ-бакӀазда нухаздагицин машгитал руго раралха цогидаб жо. Гуро, нижее ал регизарун кье шагьадат битӀизе. Гурищ ханинца тӀилицаги рухун, «Ашгьаду» инабила гъоз. Ле, гьединан дин гьавуларо, гьедин гьавулев дин гьечӀ, вичӀарин щведа. Гьединаб дин гьечӀо, вас диналъе, гьединаб жагьруларо, дима гӀадамаз берцинго даниси тавизе кколеб жух. Дуба цинги «Открытие Америки» абун тӀехь буго. Шавкъи Абу Халил абун учитель вуго, нижер дарс кьурукӀура Дамаскил университетала, гъос хъвара тӀехь бугъав историк вуго. Гъураро цӀал-цӀал кадраби ругъура. Америка бахъараб маха Колумбил къаман загъаз доз эбелалъул каранда гъанкъулел лъимал гъо сураталахъ хвабазе радула. Нуца халаб исламалъул тарихалда рукӀарал жагьил гуруг. Исламалъул тарих вуго берцинаб тариха, берцинаб тарих. Гьанже гъуба буго сурат, вухьун вуго индец хӀубиде. Гьанже вачӀун попас креститавулев вугав, асков эхетунус солдатги, французги. Гьанже ав индеца цӀехулев вугав попасда мун щиб гьабулевин абун. Ав попас абулев вуго мун алжаналъуве витӀулев вугин абун. Гьанже ав индеца цӀехулев вуго алжаналда испанцал рукӀулищин, рукӀуйин абулев вуго, асха, ундивги пайда гьечӀила жинди анив чӀвал, ундивги чӀвалагурил азив. Гьелъ нецаха нилъедаги гъобгу жо абиларищ? Нилъедаги гъобгу жо абиларищ? Исламияб дин нуца халабе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун хадуб, къукъа замана жан Дагъистанале щвана. Къукъа замана жан 12, 13 сон. Нилъер перестройка абун жоялъе чан сон араб? Къукъа заманила жанихъ. Щиб абун? 90 ин абуниги цемехсел 80 процент гьеб букӀана бецинал тӀабигӀатаз. Гьебила Самаркъанд кимусараб? Самаркъандалде тӀаде кӀанцӀана ГӀумар бун ГӀабдулгӀазиз заманиялъ вукӀарав аскаралъул бетӀер. ТӀаде кӀанцӀараб заманиялъ дозда лъана гъодинаб жо исламалъ биччаларевлъи, лъана гъоза. Цин лъазабизе кколеб чи, щал, кин, щиб жо, кин, баян абун, гъоз витӀана чапар киве, ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизихъе витӀана чапар. ВитӀараб заманиялъ дур пуланав бетӀерас гьади-гьадина жо гьабуна, цинги нарушение гьабуна, нужер динал данде кколареб абидал, ГӀумар бин ГӀабдулгӀазизица хехго чапар витӀана, хехго Самаркъандаласа къватӀив вахъайин абун. Куду бусара шагьараласа къватӀив вахъулеб, дуниял бижараласа амбиял-русулазул буял хутӀизан цониги буна цеде бихьизабе. Гъов къватӀире улел заманиялъ бусурбабазул рагӀи кверги къатӀ бихьидал гъоз абуна жани чӀайин абун. Жодода нуж гьединал чи рукӀин лъаларо гьанила, жодоеги нуж гӀадинасел чи къваравнугин абун. Гъодинаб букӀана гӀадлу, гъолъанги букьаро чи вачӀинарищ дуца халабе? Букьаро чи вачӀинарищ гьеб ритӀухълъиги гӀадлуги вугони? ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху халифалъунги заманиялъ къибтӀиял Египеталда ругел гӀадамал къибтӀал. Цинги цогӀлухъана васасги ГӀамру бун ГӀас радияллагьу гӀанхуясул васасги чутӀ амула, гьанжи дов къибтӀав цеве ккараб махалъ, ас досда жо кьабула, ГӀамру бун ГӀасил васас, гьанжав администраторас вас Египеталда вугев вукӀинарищха? Цинги кьабула, ана ибнул Акрами, жив хириял чагӀазул вас вугин абун. Доб къибтӀиясда лъала доб исламалъ биччаларелъи, дов вула ГӀумар асхӀабасухъе радияллагьу гӀанхуясухъе. ГӀумар асхӀабас ахӀула эменги васги, ГӀамру бун ГӀас радияллагьу гӀанхуги гъусул васги. АхӀизеги ахӀун, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абула гъов къибтӀиясда, гъов ГӀамру бун ГӀасил васасда кьабейила хӀурмат, ай, кьабейила дуда кьабухъейилан кивила рекӀедечӀо, дуда кьабухъе кьабейинав. Ас кьабула гъосда гъовха, гьанже ГӀумар асхӀабас абула радияллагьу гӀанхуяс гьанже иссудай кьабейинавун. БетӀерасдаха, глава дова вугев асул заманиялъ. Ав хӀинкъиларищха ав дугьине кколелъидал хадуги, нилъер заманиялъ вообще лъутун гинан. Ас абула, я амирал муъминла, жинда васасгун инсуца кьав мукӀичӀинаб. Гъос абула, иссудай кьабелаб гъос. Васас иссуде мугъчӀван кьабураб бугила ва бичӀанищ дуда? Жакъа къуялъ ГӀумар асхӀаб вукӀарани чан вас лъабалъун вухизе кколев бетӀер вугев? Жара шуреда, гъодинаб гӀадлуялъ цӀунана исламалъул тарих. ГӀадлу биххидал гъобги биххун ана. Байбихьана Испания, бужа биххизе, мулуказде сверизе, ханзабазде гӀадина чурпакана, жакъа къуялъ индолес абуле, Испания лъугьана долъул машкиталу килисаялде сверарал. ЧӀехӀе-чӀехӀиял исторический машгитал руго, килисаялде сверарал Испаниялда, жакъа музей хӀисабалда ругел. Ще, жиндир заманаялъ нилъер цинги цере рукӀарал гӀадамаз гьабичӀеб диналъул кӀвар сабаблъун, диналъул кӀвар сабаблъун. Сурат машгит жаниса килиса ругел машгитал руго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, цониги нигӀмат Аллагьас кьоларо, шукру гьабулеб гьечӀунани нахъе бусизелъун гуруго. Нилъеца гъолъие шукру гьабизе ккола. Шукру гьабизе ккола гъолъие, гьечӀунани гъов Аллагьас рес гьечӀо гъов нахъ бусичӀо. Абила дин биччай, дин биччай, дин биччай, биччана дин. ХӀежалде, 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 биччана хӀежалде. Нисириялда ругеб махалъ, гьав ахирисез гьанабаз дица ниж Дагъистаналасейин абуларван. Абуларван ще, датаго дол гӀарабазда нилъ рихун вукӀун. Рихун вукӀунха, щиб рихун вукӀун? Гьайса цо чакаралъув гьуцӀцӀу бачӀун, дубаса цо бачӀун, махсараде ккун, цинги цояс бицулев вуго, Маккаялда, Мадинаялда дуя цоялъ бичулила, гьуцӀцӀу бичулила, бичулила, лъугӀизего лъугӀулареб. Аскуинигун жудоцала хукӀарас цӀеханила гъалдеядирацин гьаб щив гьуцӀцӀу гӀаги нужер гьабила, мугъолъ авун була, кӀалъачӀого чӀа дир вац, кӀалъачӀого чӀайнабунила алха, цӀам пералде гӀунтӀун камурав жечӀин анив жани тӀагӀам бачӀизабурабинаб. Анисаго бусун кондитерский гьуцӀцӀу, дов цо гьуцӀцӀу, цадахъ жубан бусани беччулеб букӀун багӀараб улкаялда, машинада жанибго жубан бичун гьел жал хӀамбелищ ва цеб жабиз. РачӀула хӀежаласа руччаби гъуждулги гурун гьанире щвезегӀан лъугьула цинги гьуцӀцӀу бичизе, гӀарабал вукӀула цинги алъул гъажалде бахъара гьуцӀцӀу чӀикӀкӀули. Яр гьев жо бегьулищ ва цеб жух. Нец ахирисез гьанабаз дун Дагъистаналасин абуларан, дун Россиялдаса вугинаван, Россия кӀудияб бакӀечӀищ. Гьанчи дол умумузда хӀежалъухъ гӀашикъа нилъ рихьизан рукӀарани, дос щивиланде абилан, валлагь, хӀеж къаниги ургъел гьечӀин абиларванищ оц? Гьелъие иш гъов хӀеж биччара, гьедине шукру абулев жо гьелъ гьабулевила? Я, гьабуларелъи дайдина шукру. Цинги Аллагьас гъов рес гьечӀоха, нилъего къакъачӀого рес гьечӀо Аллагьас, цинги нилъеца шукру абичӀеб маха рес гьечӀо Аллагьас, нигӀматги нахъе бусичӀого, питнаялде гъовги сверизабичӀого. Гьеб буго, нилъ рулъизе ккола, нилъее кьураб жолдасан пайда бусизе, машгитал рукӀа, мадрасаби рукӀа, хӀеж букӀа, букьараб цогидаб букӀа, нилъеца гъолдасан пайда бусизе ккола, бусичӀунани рес гьечӀо, цинги Аллагьас гъоб къачӀого. Мисал нужех. Эбелалъ лъимер гьабураб заманиялъ Аллагьас гьагъи эбелалъул каранда лъимаде гӀараб рахь бижизабула, рахь кӀанцӀизабула. Гьанже эбелалъ шукру абичӀунаб рахьде, гурищха, лъимер хахизабичӀуни, фигура цӀунули хӀанани ойха. Гьагъаб лъимаде гьагъаб хӀакъ кьечӀунани, Аллагьас гьагъалъул гьагъаб даим гьабищ гьабулев, гьукъижищ гьукъулев? Я. Гьукъулаха, гурищха? Низам буго Аллагьас лъурав гъодинаб жо батӀалъи гьечӀо. Букьара цуиц нужер титӀинаб мисал бачулев, гъодинал руго гӀемерал мисалабих. Бечедав чи вукӀула, гӀемераб бечелъи вукӀ. Аллагьас гъосухъего бечелъи кьун вукӀуларо, къурушкар гӀанкӀудал ханлагӀан жинда гъуркь лъез, гурищха? Аллагьас гъосухъе кьун вукӀула жинца кьезе. Ма, ма, майн абун кьезе, кьунагӀан кьезе, кьуларо гъосхъоб, ахирал щиб ккула, Аллагьас нахъеги бусун, Аллагьас щиб абуле цинги, я, къунабулагъухъ. Гъодинаб ва низам. ГӀелму букӀула цо чиясе кьун. Гъоб гӀелму чияс малъичӀо, гьабичӀо, таналъун, ахирал хӀуркун, хӀуркун, хӀуркун лъугӀана ана. Цебе коммунистал замане цӀаларав чи вукӀана, хвана гъов чих. ЦӀаларав чи ван чӀехӀиял гӀалимзабазухъ цӀаларав чигих. Буйнас шагьаралдаса гъосухъе рачӀуланила доб замания суалал цӀехезе чих, суалал цӀехезе. Хаду цинги цо чанго сонун хадув гъосул васасда абула цоги цӀаларав чияс, а пулана Мухтасар Тасриф авалиял тӀохьдул иссухъа бусейила дарж юрегӀун гьечӀин абун. А васас абулев ву, иссуда гъоб кӀучун бугин абун. БичӀанищ дуда? Ще, дой чӀужугӀадамалъул каранда рахь Аллагьас къунабулев киниги, асул гӀелмуги рес гьечӀо къунабичӀого. Гьелъ имам Шамилил заманиялъги цересел заманабаз кӀиго суналдаса тӀаде къалгъилъун дибилъун чи толароанил гӀелму холев жо бугилан, бичӀанищ дуда? ГӀелму холеб жо бугин. Къоги лъеберги, къоги санабаз, цинги цо чи гьанив гьулчун, дове гьулчун, гъове гьулчун вугеб махалъ, цӀаличӀого тӀехьги, гӀелмуялда тӀадеги балагьичӀого, дов цо къоялъ хӀинцӀ вакъарав жагьилчи лъугьуна, жагьил чияс обществоги нухда бачунаро кигӀан нилъее бокьаниги бокьичӀониги. БичӀанагури, гъодинаб низам буго жоялъул. Гъоб низам нилъеца цӀунизе ккола, дол умумул гӀантал рукӀичӀо дол, кутакалдасан цӀодорал умумузул наслаби руго нилъ, нилъерго гьаглъиялъ нилъеда нилъ цӀодорал, дол гӀанталилан кканигиха. БичӀанищ дуда? Гьеб нилъеца халгьабизе кколеб жо, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее кьураб жоялъе шукру гьабизе, шукру гьабизе. ГьабсагӀат нилъ Дагъистаналъул гӀадамал Аллагь цӀалъи тарал чи руго. Ракьалъул рахъ босаниги нилъ кутакаласан берцинаб ракьалда рижарал чи руго. ГӀадамазул рахъ босанигицин, гьадаб Советский Союзалъул заманая цо уголалде ккун, чанги искалатала дуба гьаниб, цо искалат чӀобоголъараб махалъ, уголалда дуба гьаниб ккун батула ханжу бугониги, ролъ бугониги. Гъодина нилъги гьаниб уголалде ккарал чи рукӀиялъ гъоб нилъер дин нахъе цӀунун хутӀана. Гъобги нилъер шукру буго. Казахстан гӀадинан, Узбекистан гӀадинан цо авлахъалда рукӀарани ратун, уголалде гьечӀого, долго гӀадин нилъеда нилъги ратизе рукӀан. Цин-цин гьукъи цӀунилъунги букӀула. Ще, гьукъи цӀунилъунги букӀула. Кин бугеб? Цо чиясе аппетит гьечӀо. Мисалха, цо чиясул кету букӀун буго. Алъ цинги бежараб гьан гурони кунарилан чӀун буго гьаб ахирал. Цере умумуз абула, цере ракъул заман ката чӀер букъуланила гӀадамаз гӀадинан. Чара щиб, ракъуца холеб гьелъидал. Гьанже ас гъодин гъоб гӀамал къосараб гъоб кету рокъоб жан тӀаму кӀиго лъабго къоялъ квенги кьечӀого. Ахиралда муцӀараб биччараб маха цебе батараб чай дадре чӀунанила гъоб. Мех-мехалъ гьукъи гъоб нилъее аппетит бахиялъе букӀула. Нилъеда лъазе ккола цониги жо Аллагьас нилъее лъикӀаб гурони гьабуларелъ, гьелъ абула, куллу мамнугӀин маргъуб, кинабниги гьукъулеб жо бокьулеб букӀулин абун. Гурищха? Запретный плод слаще-ин абухъе. Гури буге, запретный плод. Нуца халгьабе, гьукъизего гьукъун риччараб мах, халгьабе тӀад машкит, хасало гӀужалъ цӀаялги ракун, штукатуркаги хинлъизабун гьабураб, гьанже гьабиледай гъодинан. Я. Гьеб хабуге, гьеб цин-цин гъоб нилъер аппетит бахиялъеги букӀула гъобха. Аппетит бахиялъеги, нилъер цо гъоб цӀунизе кколаха. Цо берараб тӀарикъаталъ устарас Сам ХӀусейн МухӀаммад гӀури авнукъана къуддиса сирруас, цинги доб ракъул заманги бихьун, абги бихьун хадуб, гӀатӀилъи бихьун хадуб, чехь бугеб маха квен щвечӀин абун, квен бугеб маха чехь щвечӀин абун. Чехь бугеб мавлукъана маха квен щвечӀила ракъул заман бихьун, гьанже чехь гьечӀеб маха херлъараб маха квен щванила, чехь гьечӀеб маха квен щванин абун. Кинахун бугониги гъуба, цин квен щун гьечӀо гурищха? Щвараб маха квен чехь гьечӀолъиялъ, аппетит гьечӀолъиялъ унги буго. Гъобго жо ккола нилъерги гъоб. Жакъа къоялъ нилъеца дин биччараб маха диналасан пайда босичӀонани, биччан абураб жоялъ нилъее гъолдасан щиб пайдаха кьелеб? Кьезе рес бугебила? ГьечӀох. ЧӀужугӀадан йиго гӀурус, гьай ккола ислам босарай гӀаданха. Нижер цо лекция английскиялде перевод гьабун лъурай гӀаданги ккола гъай. Гъой гӀадан ячӀараб маха цо чанго санабаз цее нижехъе гьоболлъухъ, гъолъул ретӀел букӀана гьадал анкьумулъе щвезегӀан бусурбабазул наслабазул ретӀел. Гьанже рачӀула цинги мадугьалихъ дурани ругелха цинги гӀадамал айги ячӀун йигин абун, гьарш-гьаршиялусун чӀула цере бухдул жоги гьечӀо, хъизамалъ абулеб жийила гъолъукьа нечун ракьулъ тӀерхьине хӀал букӀанила жиндир. Нуца халгьабе, гьедин рукӀине бегьилищ нилъ, бегьилила? Бегьуларохха нилъ, нилъеда щал абун лъазе кколах. Гьагъай гӀадан, гьанже гъой тӀоце авалалда гӀадин дуниялалъ дорлъе йикӀарай гӀадан гьагъай. Английскиялъул дарс кьолей учительница Москваялда гӀаданалъ цинги кӀаз къалаха, къаларищха ислам босараб мах? Гъоз ислам босарал чагӀаз дин ккола, нилъ гьаб киналго данде къаниги гъозулъ ращалъулареб куцалъха. Гьезие ккола, дун гьез хӀайран гьавурав чиги вуго. Дица бицин нужее, жакъа дарс элебиччан толеб. Ай, цинги кӀазги къан ячӀидал гъой ушкулале, директорасе бокьилищха Москвалда? Ас ахӀун йигой, мун кӀаз къанани нахъе рехизе йигин абе, ас алъ кӀаз рехинха, щибинха гьабилебин абун. Гьанже цинги алъ гъол лъималаз абун буго тӀасияб дарсида жий ячӀине гьечӀин гьадин дадин, цинги нужее къо лъикӀин гьабиларищха? Аз абун учительница, щай мун унеб, ккараб щибин, гьаб, добилан, гъозаги гӀаламат гьаматилаха. Москвада ругел гӀурусал ясал ун директорасухъе, директорин, дуца гъой учительница увалит гьаюнани, нахъисеб къоялъ жал киналго кӀазги къан рачӀине ругин абун. БичӀаращ дуда? ЧӀужугӀадан йиго лъимада йигей гӀаданалъ, гьай гӀаданалъ кӀинусго сагӀат цоги ислам босарайха. Гъолъул бетӀергьанчияс ислам босун гьанже буго ункъо сон, гъосда Ужрумия рекӀехъе лъала. Байкъуния гъосда рекӀехъе лъала, гӀараб мацӀ гъосда бичӀчӀула, букӀарав гӀалимчиясда гӀанжу гъосда лъала. Гъосул чӀужу йиго къулун къузумари гӀаданха. Къулун къузумари гӀаданалъ 300-го гӀанасеб сагӀат нижер редактировать гьабуна. 300-го гӀанасеб сагӀат гьеб ккула кебек неца кьечӀого. Кебек неца кьечӀого. Гьеб ккула гъозул бугеб хӀалтӀиха. Кебек неца кьечӀо. Гьеб махалъги гъолуго квартиралда рукъ ккун вугел чи, жодорго рукъги гьечӀел чи. Гьеб бакӀалда гьоркьоб гӀелмуги тӀалабула гъоз, гьеб бакӀалда гьоркьоб хӀалтӀиги буго гъозул. 300-го гӀанасеб сагӀат редактировать гьабизе ккан гьеб ккула гӀажаиб буго гӀемераб хӀалтӀих. Нижехъго цӀалулев вукӀарав мутагӀалимасухъе ахӀулев вуго нижеца, ха, Махачкалалда вуго гьанже должносталда. Абулев вуго лъабго-ункъо соналъ цебе. Нижеца хъвараб 100-го страница гурун гьечӀеб тӀехь букӀана "Иманалъул къуват" абун. Неца гьеб нижеда лъавухъе битӀизавун буго, нижее къваригӀун буго гьаб цо аде балагьизе чи гьечӀищ ундиса бедейин абун. Ас дие кьулеб жаваб буго, щуго соналъ нижецаго гӀелму малъарав чи гӀаги вукӀичӀани. Гьанив элъие регӀарав чи гьечӀила абуна гъос, гьабуниги цо пуланас гьабула, эсги гӀарац кьун гурун гьабуларин абун. Гьанже дун ургъулев вуго, 300-го сагӀат редактировать гьабурай пулани гӀадан. Сон церекъа исламалде ячӀарай, жинца щибго гьелда нахъа тӀалаб гьабичӀей, Аллагь разилъи гуруго, гьей гӀадан. Урил лъимерги вугел, лъимадеги гӀадан ислам босарай, гъолъ редактировать гьабун буго балагьараб махал 100-го страница гуребха. 3000-го, 4000-го гӀанасеб страница буго гъолъ редактировать гьабураб. Дица цинги щуго соналъ гӀелму малъарав мутагӀалимасул жавабги гъо буго. Цинги гъоб гьадинаб гьитӀинаб тӀехьалъухъ дирго харж. 3000-го иш букӀар, 4000-го иш, гъурущ моцӀул харжго гьечӀеб махал дица гӀарац кьезе кколевла гъоб тӀехь. ЦоцӀул асан унин абун, дица гӀарац кьезе кколевла, гъов асан унин абун, хадуб гъоб тӀехьги цогидазги кьабун гъоз хӀалтӀизабулеб бугох. Дие гъолдасан жуги гьечӀ. Цинги Дагъистаналда питна ккечӀого рес бугебила? Нилъеца дин бизнесалде кквезе рекъолар. Дунял Аллагьас кьола. БичӀчӀанищ дуда? Жеги ниж нухда хутӀичӀо. Нижер цалухъ хъвазал машина хваниги, каждый тарвес чӀезавулин дие машина. Гъова чиларищ нилъго щвезаризе, гури вугеб? Я. Гьебила ниж зияратаз араб махалъ машина хӀалтӀичӀо, багӀарана, ахӀана цоги диналъул вац, вачӀана адиги лебалаги вачун, къуйна нижги рачун ана ухуца холоб лъикӀичӀи. Нухда хутӀулар. Гурили вугеб? Амма нилъер къадр букӀизе кколах. Нилъер, нилъерго гьайбат букӀизе ккола. Нилъеца нилъерго къадрги цӀуничӀеб маха, нилъеца нилъерго гьайбатги цӀуничӀеб маха, нилъер къимат гьабилищ оц? Гьабсагь дица щиб къимат ха, нуеца халабе? Гурищ вугеб, сон церекъа цо лъабго-ункъо анкь уматиларо гьелхъа рус лъадихъе рачӀун вукӀанел. Васгун цадахъ ЯхӀявун. БичӀчӀанищ дуда? РетӀа-къайги гъозу жакъа дир хъизамалъ ретӀиларо гъой гӀадамалъ гьадинанха. Дир хъизамалъ ретӀиларо. Ица чан хъизамал гьавел нуже мисал. Гъос гӀан дицаги ретӀиларо. БичӀчӀанищ дуда? А букӀуна исламалъул форма, букӀина гъосул бетӀералдаса хъатӀиде щвезегӀан. Нилъер щивги, саламата институт лъугӀарав чи тӀакъараб джинсиги ретӀун ватил. Суждаялде араб махалъ нечараб хӀал букӀин имамасухъ балайзе, гурили вугев. Я, имамасухъ балайзеха. Гьанже цӀаларав чеди рекъу букӀулила? Я. Цинги, гьединищ хъомги тӀухьдул жани, ал-Имаму Маликица кин дарс кьулев арав. Жакъа дуна нужеца вачӀулаго, гъуркьа мукӀар тӀаждасан даб тӀажу теледа теларудайна кӀеда кканайд. ВахӀин кканайда кинде дун вукӀина дарсида, гури вугев, ал-Имаму Малики нижецаго цӀализе цӀалун бицеги бицун, жакъа къуялъ рукъу ретӀулеб тӀажуги ретӀун гӀатӀидаб гьарзаяб бугониги. Гьелъ нилъеца диналъул гьайбат цӀуничӀуна, нилъер къимат гьабулар. БичӀчӀанищ дуда? Жакъа къуялъ гӀаммаб халкъалъул дугӀа буго: гӀалимзабазул балагьаздаса цӀуни Аллагь нижин абун. Гурили вугев? Рахъизе кӀоларел дибирзабиги, хъулухъаса унарел директорзабиги, гурищха вугев, гӀараб хӀукуматалда ирсалъе кьулеб жо гӀадинан, цинги жив-живчие жинди-жиндие ккураб жоги, жакъа бицунеб жо нижеца гьаб гуро вугевха, ункъо сон цеба хъвараб дарс буго нижер "Ихлас", амма гъуба нижеца бицун буго. Исламияб хӀалтӀи нилъеца монополиялъе хӀалтӀизабизе бегьуларо, бацӀцӀадго гьабуни Аллагьас нилъее гъо кьезе кьола. Валлагь, дидего бихьизеги бихьана кьулевлъих. Дидего бихьизеги бихьана, просто нилъего таваккал къваралда. ШагӀрави абун Египеталъул гӀалимчи вуго. Хвана дов 15 гьесул мухъаралса, жакъаги дуниялалъул телевидениялъ досул дарс гьариччала Къуръаналъул тафсиралъул. Хварамаха дов къулев вукӀарав вуго миллионалдаса хадучи. Досул жаназа букъизе миллионалдаса хадучи. Дов ШагӀравиясухъе вачӀул Египеталда вугеб пятизвездочный гостиницаялъул цояв, асие рекӀее гӀолеб букӀулар гъуб гӀаракъи бичиги гьабги добги гъобгих. ВачӀул асухъе щибила жинца абила жиндие рекӀее гӀолеб гьечӀила гъобинав, асавул хӀалтӀуаса нахъе вилълъайинав. 40 миллион, 80 миллион буго Египеталъул хӀукумат, 40 миллион чи цин вакъуца хулев вуго, гьеб бакӀалда вугеб пятизвездочный гостиницаялъул директорас абулев цо цӀаларав чиясухъе вачӀидал, нахъе вилълъайила хӀалтӀудасайинав. Бигьеб рагӀи бугеби? Я. Ас абула жинди хъизан лъимайилла хаб добина, букӀарасги абиларищха, нилъеца гавизукӀматла, эбел йигин унтаро, эмен вугин, гьаб бугин, доб бугин, азарго батӀев жо. Гъос Къуръаналъул аят цӀалула, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб, ва ман ятаваккал гӀалаллагьи фагьува хӀасбугь», — абураб. Аллагьасукьа хӀинкъун щив чи вугониги, Аллагьас гьесие рекӀеде гьечӀеб бакӀаласа буцӀи кьезе вугил, Аллагьасде таваккал тӀамурав чияс Аллагь гӀезе вугинав. Улагъав хъацинги гъаб гӀарза хъвазе нахъе вилълъинейинав. Гьав гӀарза хъвалеб лахӀзаталъ бачӀула Ближний Востокалда жанирго ругел гостиницабазул генеральный директорас ахӀун асухъе, жинда рагӀанила мун Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вугин абун, Жиндие къварагӀун бугила Мадинаялда бугеб гостиницаялъе директор, гьеб гьабиларищинавун. Гъо передача бицулев чияс абулеб буго жив гьев чигун данчӀванинавун. Кьулевги Аллагьас. Аллагьас кьезе ккан Аллагьасдехун этикъад букӀизе ккола, ракӀчӀей букӀизе ккола. Дов аманту биллагь кӀалалъ абун дов букӀулар. Гурилевги? Ниж дура ХӀиралъул мегӀерал тӀаде рахулаго, цо туркав ватаналъ ва тӀаде вахулеб бухӀулаго хъалиянги чӀанав. Ас абун нижеда нуца канила кьураб, цинги гьанире харачӀизе харайсалъухъинав. Нецав ниж Аллагьас раччал чург нас нижеда жив щейла хавачичӀавилан. Иштуда бухӀулаго хъалиян тӀаде вахулев вуго. Цинги цоги гӀумраги бухьун рекӀа нижгун цадахъ бухӀулеб баз хъалиян, дица вилев хӀарамалъул ракь гьадеб щей нуца бухӀу жу, машгитла жан унечӀила мунас дида. Урилевги, гьел гӀемераб жо букӀула дин лъангутӀи. Жакъа нилъеца абулищина жо буго, лъазего лъаларев куцалъ, гурищуге, щибго рекӀелъанго гьечӀеб куцалъ, халатла, халатла буги гӀадинилъги халатла хутӀунухъ. Нуца халабе, гьаб 20 сунала жан Дагъистаналдасан чан хӀажи чи инчӀев хӀежал. Гьаб кӀикӀвин русулъа чан хӀажи чи арав? Гьагъал хӀажизабазул къожан цогӀаги чи жамагӀаталъ вачӀана машгьид кьамун цӀун букӀинари? Къуй цунухъ Аллагьас рукъ вачӀуларев чиясул хӀежалъул щиб гьайбат букӀулеб букӀулищ вас? МахӀмуд ГӀабдулхаликъ ва лъаларев чи нужер гьечӀо. Мунагьал чурагин досда ва тунуцияв гӀаракъи гьекъулев хӀежалда вукӀарав вукӀанилан, асав мун хӀажигуниха мун гаджи вугинав. Урилуге. Гьелъ гъолъ нилъее пайда кьолароха, гаджабаз нилъее жо кьоларо, кьезе ккани нилъеца гъолъул гьайбат цӀунизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, дин рекӀелъан бусизе хъалатлъанги кӀалаласен гуро, гьелъ бужахъа Дагъистаналда бугеб фитнаги фасалъиги. Фитнаги фасалъиги. Гьав хубаравго МахӀмуд. Гьав чиясде бицараб къиса буго, Ленинградалда жал хӀалтӀулел ругеб махалъ, нилъерасул как базе бакӀ букӀичӀила цо гьаби хьвадулеб бакӀ гуруг. Гьаби хьвадулеб бакӀ гурха нилъер, магӀарул, Дагъистани вуго гьав, мунагьал чурат. Цо гӀурус гьала рихьанила жал, гъолъ абуйла ха, лъимали, нуца унди чурукаб бакӀала как щин бали, жиндасда рачӀайинавун. Гьас бицул къиса бугеб. Гъолъ рачанила гъой гван ретӀел чули бакӀал прачечнил хӀалтӀули гӀадан, цо рукъ кьунила гъос жодое, гьанибайин какинавун. Жодоца как балема цунухъа лъачӀого цеес аре гъой гӀаданалъ, цо щуго антлъунухъ авматил, ой, боже мой, ой, боже мой. Ой, боже мой, ха. Нилъерав дував вугев, как базе бакӀ яравулел кьула гьобе хьодул багуруг. Гьай гӀурусалъ рачун гьал щивавуле? Я. Ой, боже мой, бачули айги. Аллагьас нилъер тавфикъ кьегвас, нилъ лъил наслаби абу нилъеда лъазе, нилъеца нилъеда лъани туйли, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.